祝福。我们请。 Nanay, o han ko mako haw a misalongoc itini i ka'ayaw no Kawas to sikofoko no mira. Hatini haw i, ya paro no loma' no mira, hatini. Ya paro no loma', 全家人。 住在这栋新房子的全家人，其他的坐下来就好了。好，请大家低头默祷，默祷 ano mita. Haliluya. Ngangan ni Yis Kristo ko sapiinori. Ya ma'oripay a Kawas, ya so'elinay a Wama niyam kiso Ama. Ya micelakay kiso to mitahafay kakarayan, kiso to 'emin ma'araway no mata, caka 'araw no mata. Itiraay to haw i kakarayan, ano itiraay to haw i riyar, i kemokay no sera, sahetoay o no miso a nakapalan, o no miso haw a nisanga'an. 'Orip niyam o tamdaw itini i hekal, caay haw ko no niyam Ama. O dengan kiso Ama ko mafana'ay haw a mipalawat to haw a no niyam. Saka anini, saikoray to haw a romi'ad no mihecaan anini, itini haw mipateloc to loma' haw koniya ci Lopoh ato fafahi no mira a ci Hasko. Itini haw mafana' a misimsim haw to romi'ad. Samaan haw i, anini a romi'ad, saikoray to no romi'ad nona mihecaan anini. Tona mihecaan anini, anira ko malikahangay a faloco' no niyam, anira ko sairairaay a faloco' no niyam, anira ko ka'acekan a pinangan no niyam Ama, kapili'an iso haw a wayway no niyam anini a mihecaan, nanay tahini aca a romi'ad ko setek, 'odocen, falahen no miso Ama itini i faloco' no niyam. O nga'ay kami Ama a militemoh to a papacem to fa'elohay a mihecaan, fa'elohay a romi'ad a papacem. Hatini sato Ama, ona sasafaay a simopi no miso, misalongoc itini i ka'ayaw no miso to ta'angay sikofoko, a mipalemed haw toniya ci Lopoh ato na ci Hasko ato wawa ira, paro no mira a maemin. Itini haw misalongoc ko simopi no miso. Nanay Ama, ona salongoc itini haw patefo i tatirengan haw no paro no mira a mapolong. Haliluya. Ngangan ni Yis Kristo sapisikofoko. Sikofoko no miso Ama kona fa'elohay a loma'. Anira ko atoray, caka ngernger, caka pela', caka perek kona loma', satanektek sa kona loma' a tomireng itini Ama. Anira to ko faliyos, anira to ko no namal, caka 'iloh, caka loyoh kona loma'. Anira ko cedas, caka sokir no cedas haw kona loma'. Anira ko toseliw, caka hawikid haw no toseliw kona loma'. Satanektek sa kona loma' itini Ama a tomireng, tayra itini i kairaan miso Ama. Sikofoko no miso Ama kona loma'. Anira ko akoma, anira ko satang a mirawraw, a misanais tona loma' Ama, ngangan miso Yis Kristo, milaliw Ama kona satang. Oya sili no miso Ama ko misinanaway to, o sino da'ad, o sino dadaya tona loma'. Ira to kiso Ama mikilisafay tonini to romi'ad to dadaya tona loma'. Ira haw ko tadamaanay mikomi, sikofoko no miso Ama tona loma'. Sikofoko no miso Ama kona maro'ay tona paro nona loma', ci Lopoh ato ci Hasko, wawa no mira, paro no mira a mapolong. Pasakitini haw pitoor to lalan no miso Ama. So'elin, ira pafeso ko hawan no mira Ama, a romakat haw to lalan no tingkok. Caka talawili, caka talawanan. So'elin Ama, so'elin ona lalan no miso i, ira ko ceka, ira ko paris. Caay kanga'ay a rakaten ko lalan no miso. Ano awa ko pidama no miso Ama, rarimaay kami, matolo'ay kami Ama, mapolinay kami, minanayay kami Ama to sapadama no miso. Hanaw no miso ko padama no miso, patanektek no miso to singko haw no paro no loma' nona maro'ay tona loma'. Sikofoko no miso Ama koniya paro nona loma'. Pafeli no miso Ama to kingkotay a tatirengan. Anira to ko no lifong, anira to ko adada, anira to ko pades, caka pikafit itini i tatirengan no mira. Maliyas no caayay, maliyas no tatiihay koniya tatirengan nira. Saheto sa o nga'ayay o fangcalay, saheto sa o lipahak, o tawa, o hemek ko mametmetay haw nona paro nona loma', itini haw tona loma' a mapolong, tahira itini i teloc no mira Ama. Sikofoko no miso Ama koniniya paro noniya loma'. Ano samaanay ko nika'akaw no tokos, hatiraan no miso ko nika'akaw no tokos, a poraw no tokos ko nika'akawang no mikomi, sikofoko no miso a mipafonfon haw to rihaday, ato sapalemed no miso Hama, to niya paro nira loma'. Ano hakowaay ko nika angongol haw no riyar, hatira no miso Hama ko nika angongol haw no mikomi, sikofoko no miso a miparihaday haw to niya paro nira loma', a mipalemed to niya paro nira loma' a mapolong. Ano samaanay ko 'adihay haw no tafok ato si'elac, hatiraan no miso Hama ko nika'adihay haw no mikomi, sikofoko no miso a mipafonfon to mikomi, ato rihaday a mipalemed to niya paro nira loma'. Ano samaanay ko nika powar no nemnem, hatiraan no miso Hama ko nika powar no nemnem haw ko mikomi, sikofoko no miso a mapowar itini tatirengan haw no niya paro nira loma', miteka anini a romi'ad, tahira itini sayrin no miso Hama. Ano samaanay ko pilalad haw no kiwit, ano samaanay ko pilalad haw no masay, ano samaanay ko pilalad haw no lapot, hatiraan no miso Hama ko pilalad haw no mikomi, sikofoko no miso a patefo i tatirengan haw ni Dopoh aci Hasko ato wawa ira, paro no loma' ira a mapolong. Ano samaanay ko mikomi, sikofoko no miso ci Aporahamoan, ano samaanay ko sikofoko no miso ci Isakan, ano samaanay ko sikofoko no miso ci Yakopoan, hatiraan no miso ko pilalad nora mikomi, sikofoko, rihaday a milalad ko sikofoko no miso tayni i tatirengan haw niya paro nira loma', saan Hama ko salongoc itini ka'anan no miso Hama. Amaw itini kakarayan. Ano samaanay Hama ko pitaktak haw ni Along to simal itini i fongoh no mira, mirakis haw itini i ngisngis, tayra i sa'adongan haw no riko' ni Along, to nani tira i Siyong hananay a mikomi a sikofoko. Hatiraan no miso Ama ko pafonfon haw to mikomi, ato rihaday, ato sapalemed no miso Hama tona ci Dopoh aci Hasko ato wawa ira, paro no loma' a mapolong. Itira haw taktaken no miso a mipafonfon to simal to mikomi, ato rihaday haw ko niya paro no loma' nira Hama. Amaw itini kakarayan. Ano masamaan to Hama ko no kitakit, ano samaan to haw ko niya siyakay, ano samaan to haw ko niya sikay, ano marawraw to, ano ira to katatiihan haw i, dipoten, damaen ko niya paro no loma', awa ko akoma, awa ko satang a mirawraw haw to niya paro no loma' a mapolong. Ira to ko sayri no miso Hama a mitatapi, mitadi'ec, mitatipi haw cangraan. Itira Hama mahi'ang, itira malipahak, mahemek ko faloco' nira Hama a mitala haw to sayrin no miso Ama. Amaw itini kakarayan. Ano samaanay haw Ama ko pisikofoko no miso to itiya ho a salikaka niyam Hama, ya mikomi, ya sikofoko, ya rihaday, hatiraan no miso Hama ko pafonfon haw to niya ci Dopohan aci Hasko ato wawa nira. Ano maan ko misomokan nira haw a pinaloma, ano o dateng to, o kenaw to, ano o sama' to, ano o tatokem to, ano o ciyak to, ano o roni to, ano maamaan a pinaloma nira Hama, ano ira ko koko', ano ira ko maymay, ano paloma to haw to maamaan a datengan, ano mipalenak haw to ni o diyong, ano ira ko kolong nira haw i, nanay Hama Yis Kristo, tomesen no miso ko mikomi, pafonfon no miso Hama to rihaday kona ci Dopoh ato ci Hasko ato wawa no mira, itira mira'oy haw to tadamaanay a mikomi, sikofoko no miso Hama. Ano matayal to i riyar sa nira Hama a matayal, nanay Hama Yis Kristo, itira mapafonfon no miso to mikomi ato rihaday, mata'ang to no mira kiya mikiliman no mira itini riyar, mamatemek no mira, makaen nira, makaen nira, sakanga'ay no tatirengan nira Hama. Amaw itini kakarayan. O maan ho a demak nira, ano masadak haw talacowa, minokay to tayni a loma', ira haw ko rihaday, ira ko sayway, saan Hama ko salongoc itini ka'anan no miso Ama. Amaw itini kakarayan. Ona tayniay ho anini a colo, sicoci, tintosiya, sikinisiya, salikaka, polong no tayniay haw a layping, ano caay kapisan haw no niyaro', no tayniay haw to nani Taypakay, nani tira Takaw, nani 'amisay, nani timolay, nani 'etipay haw i, hatira no miso Hama a miparasa, a mipa'asal haw to mikomi, ato sikofoko haw cangra. O hatira to nira ca Dopohan aci Hasko ato wawa nira haw a mira'oy kami to mikomi, sikofoko no miso Hama, itira haw ko pitala niyam haw to tadamaanay a mikomi, rihaday no miso Hama. Amaw itini kakarayan. 'Adihay haw ko kacango'otan no simopi no miso Hama a misalongoc. 'Adihay ko kacango'otan haw no simopi no miso. Kiso sato Ama ko mitengilay a misikofoko, pafeli to rihaday ato mikomi, ato sapalemed no miso Hama tona polong no 'alomanay haw tayniay aca. Nanay onini a salongoc no simopi iso ni Hama, itira satapang tayni paherekan Hama, patefo i tatirengan haw ni Dopoh aci Hasko ato wawa ira, ato tayniay aca a polong no 'alomanay a salikaka. Miteka anini a romi'ad, tahira itini i da'oc, mipina'on no niyam Hama. Amaw itini i kakarayan, ona sapakasapaan, kahemekan, kaolahan, mahaen niyam Hama a mipanokay itini haw to ni tadamaanay a ngangan miso, ona mikomi, sikofoko, rihaday, mapafonfon iso Hama, koya laloma'an ato polong no tayniay aca a salikaka. Miteka anini a romi'ad, tahira itini i da'oc. Haleluya. Amin. Amin. 请坐。